Tingwang bensiam ruangga npuimai hai dejiukha wilo. Tingwang niu npiumaitu damkhaijiu paronna bambo hai wimakbo jengniu patu pijikhaijiu chamaina piutu pakra khatlupadjiu npuimaitu damkhaide. Npiumaitu nkha raleng chiujiu Tingwang niu npuimai hai kabuibo ka akhat thiujiu damkhaibo-e chiubo aliuniu Genesis 2 gu 18 ga phuisai ngao. Sijengniu naju nalun wibo khatdi napumluan wibo npuimai, nang hai npiumaitu nkhajiu lungbamma, maksai npiumai leng bangri thiujiu lungbamma. Adam nai Eve kikhun tu phuikhe. Kahiambo piuniu hiam wangbo lon, npuimainiu npiumaitu nkhajiu haisi wimakge chiujiu nuan ga kaokhai mirabo gasuniu nkha khairabo malin ga Tingwang niu suimakbose npiumai lengdi npuimainiu pikhai mide kachiubo aliuniu ngao. Sironna makjiu raibo Chawang 21 ga aliuniu chawang Ahab khatdi Jezebel kikhun gu racham haise ngao. Chawang Ahab niu Naboth gu mum sireng ngaokhaijiu masiak mine, siniu Naboth khuga nagu mum sirengse aleng pikhailo chiujiu wangjiu kheng-e. Chiudi Naboth niu suimakbo jengniu Ahab haise palung chariujiu wangjiu pajiga nunglam marijiu jibam mide. Siga panao Jezebel niu Naboth tu kamshat mira chawang jan gasu chamlen khat raokhaijiu Naboth tu kamshat lujiu chawang leng mum sireng pikhai mide chiubodi aliuniu ngao-e. Eve kumjiu, maksai Jezebel kumjiu, npiumaitu nuan ga jukhaira, maksai society ga problem phungwangra natu damkhaibo makge. Chiudi nakina niu maksai nakikhun niu nuan ga kaokhai mirabo haisitu nkhajiu lunglu raleng jeng gasuniu npuimai natu hai damkhaibo-e chiubo silulo. Sijengniu Abigail kumjiu lungra matankhe. Raibo Samuel 25 ga aliuniu phuisai Abigail gu racham haise ngao. Abigail hai paju palun wibo khatdi ningtingbo pui akhat-e kachiubo aliuniu ngao. Khatdi pakina Nabal hai kapangbo piu, palung pomsabo khatdi pagu tingbo piu-e. Chiudi pa hai kalek wibo piu-e chiubodi aliuniu ngao. Nabal niu David nkha tu wathao thiukhai makbo jengniu Nabal khatdi pakikhunmaitu kamshat ra David niu chapkhaijiu pakangmai chamai 400 tu maluangjiu tadsude. Abigail haibo racham haise chiuluboga katiu kasa khatdi jao tarok hai phung wang David tu adaora tadde. Paniu David tu daoboga makhumkiu akina gu kamaobose Iniu phungrabo-e, lungsajiu atu kuakhailo khatdi akikhunmaitu rankhailo chiujiu kheng-e. Abigail gu kawiboniu David niu maitu kamshatjiu tajai kiu rabo gasu gukhai-e, khatdi pakina khatdi pakikhunmai mathiu natu kamshat maha mirabo gasuniu Abigail gu kawibo haisiniu gukhai-e kachiubo aliuniu si-e. Sironna makjiu paniu malan wanglanbo wan-ga pakina hai jao maniujiu bambo haise ngaolujiu, tuhoira Iniu patu npao rabo wan makhai kachiubo paniu sijiu pasaibo nai palan mathen paniu Nabal khuga pad kamibo gu racham haise dinkhai makge kachiubodi aliuniu si. Aliu ngam, aliu lad, patun paji kachaboga Abigail kumjiu khaijiu aliu gu society aliu kikhun hai thiusu raleng npuimai aliu matankhe. Npuimai Abigail kumjiu nagu ningtingniu nakikhun tu nkhajiu charuang hai thiusujiu bamma. Chami thiujiu lungbambo npuimai, nang npiumai nakinatu nkhajiu kikhun hai thiusu bamma. Chami thiu makjiu bambo aliumai, chami thiujiu ndebo katang nakinatu nkhajiu lungraleng nang kadinjiu bamma. Tingwang niu dambo wikhaibo, naju nalun kawibo, khatdi Tingwang niu pikhaibo ningting kawibo thinjiu npiumai leng bangre thiu makjiu, nkha khaimai khat thiujiu aliu gu charuang haise taliu sukhe.